सामळो मेरे भाइयो। वाह। अबे तणी। हाँ, बहुत गई नाप थोड़ी रही, वही भी जाने वाली है। वही भी जाने वाली है। वाह, मुंगनी ज्यादा आने वाली है अभी। हाव नी? वेळ अधिकारीच वास। हा। वाह। हेलो। करताने मेरे भाइयो, अबे तण हमारे कविजन, जेन भगवान दु बुद्धि दच। हा, 11:30 वेरेच। 11:30 टाइम छ। 12 बंद छ तार। अरे महाराज नको। हा, 11 ले। हा, हा। बाकी कुठं हा। महाराज कोण मत, हा, आहे ना कोणी? शेअर करत नाही. हा, के ना, 11 कर। हा, नाम तो करे। हा, ये चिल्लर दिल बा। बादे, बादे। 11 रुपया। पद्दा। नाम काई केर? 11 रुपया। हाँ, ठीक है। नाम। नाम। 11 रुपया। पंडित लक्ष्मण राठोड। हाँ, सतना मेरे एक पंडित लक्ष्मण राठोड, हमारे राठोड परिवार समिति सुद्धा। 51 रुपया परती भेट बद्दल धन्यवाद। सेवा भायार सामकडी चेता भायार आशीर्वाद। लगे चाले कार्यक्रम शुरुआत। वाह। गरीबन का शुरुआत। गरीब ठीक आहे। हाँ नी। 50 किती लो? करताने बंजारा संस्कृति। वाह, सुंदर। सुंदर। हमारो महाराज, वाह। हमारो भेनोई वकील महाराज, बंजारा संस्कृतिर माहिती, तमेन हमेन जे माहिती दिनो, जेर बद्दल धन्यवाद। मन भी काई कळच जू, मै भी तमेन पटान केवाळो छू। ईश्वर चरणी प्रार्थना करतानी चालू कार्यक्रम शुरुआत करू छू। पछ आपणो समाज कतर भा, वाह। सिंधु नगरी। वाह, वाह, वाह। महाराज जे को सिंधु नगरी, सिंधु नगरी आपणो समाज र। मौना नायक, जे सिंधु नगरीरो नायक मौना नायक। हाँ। जे सिंधु नगरीम आपण गोरमाटी समाज वेते, पण आपण सिंधु नगरीम पहिले आये कतेती भा? वाह। मुद्दो रच नी? हाव नी। सिंधु नगरीम पहिले आपण आये कतेती? जेन आपणो मूळ स्थान छ, ई राजस्थान। वाह। राजस्थान। राजस्थान। वाह। पछ महाराज जे कोच सिंधु नगरी, ठीक छ, चल सिंधु नगरी। सिंधु नगरी कनती आपण गोरमाटी, ओतेती व्यापार किदे। जे नुणेरो व्यापार। वाह। नुणेर व्यापार करेवाळो समाज, जेना गौ धने पर, हाँ। जेना लाताणी समाज, आपणो पूछावाळो गोरमाटी समाज, ई समाज कोई सादा भोळो छेनी। आपणो समाज खूब ऊंचे पर छ। वाह। खूब आंग जाय जो समाज छ। छ, छ। आपणो समाज काई केती लार छेनी। छेनी रे। ज्या समाजाला त्याचा इतिहास ठाऊक नाही, ते इतिहास घडवू शकत नाही. वाह। जेर समाजेर आपणेन मालम चाणो की आपणो समाज कुणस भा, कतेती आज। आपण रजपूत गोरमाटी छा। अच्छा, अच्छा। आपण काई सादा छेनी। हाँ। आपण रजपूत गोरमाटी छा। पछ आपणे जात कुणशी छ? पाच जाते छ। जाधव, राठोड, चव्हाण, पवार, आडे। पाच जाते छ। पछ पाच जाते कते कतेती आई बा? वही एक मुद्दो छ नी बा। वाह। गोरमाटी समाजेरो आपणो इतिहास। म्हणजे अब कु का कारण कतो आपणे समाजेर माई जेन आपणो समाज, ई समाज काई लारेरो छेई, खूब आंगेरो समाज छ। वाह। सेवा भायार आंगेर डेमा गुरु डेमा, जेना सेवा भायार आंगेती लोक छ, सेवा भाया तो लारेर छ। वाह। और आंगेर गोरमाटी छ। छ नी। पछ आपणो समाज कतो छ? करम भजन कच। क नी। करम भजन कच। वाह। गोरमाटी रो इतिहास जूनो छ रे, जूनो छ वो धरा सोनो छ रे। बणजारा रो इतिहास जूनो छ रे, जूनो छ वो धरा सोनो छ रे। ए हे गोरमाटी रो इतिहास जूनो छ रे।जूनो छ धरा सोनो छ रे। बणजारा रो इतिहास जूनो छ रे।जूनो छ धरा सोनो छ रे। ए सिंधु नगरी पवित्र गोरमाटी। लादणी लादते रे लादेला। दिया जा जूनो जा रे। जूनो जाया जरा सोनो जरा। पण जारा रो इतिहास जूनो जा रे। जूनो जाया जरा सोनो जरा। ए सिंधु नगरी पवित्र गोर माटी। लजाणी लाज तेरे आपण लाज ताणी। ए पण जारा रो इतिहास जूनो जरा। जूनो जया जरा सोनो जरा। गोर माटी रो इतिहास जूनो जरे। जूनो जया जरा सोनो जरा। पण जारा रो इतिहास जूनो छरा। जूनो छ यात्रा सोनो छर। जूनो छ यात्रा सोनो छ। बरोबर रे भिया। हाँ, ई समाज। वाह, वाह। पण आपण सिंधु नगरी दिला दन आये। हाँ। जेन आपणो मुकाम हाल मुकाम राजस्थान। र, र। राजस्थानेती सिंधु घाटेप आये। हाँ, आणि सिंधु घाटेती ओतेती लदणी किदे, लदणी। किदे। आपणे काय आवाज दशा आई महाराज? अब आपणे दशा देख री। हाँ, जना काय दशा आई? मोहन नगरी मा। ए, वाह, वाह। हाँ, हाँ। ए मोहन नगरी मा बेते गोर माटी। वाह भाई वाह। वो देती अपने न काढ़े देर धाटी। ए बाणा जारा रोई दिया जा जूनो जरा। जूनो जया जरा सोनो जरा। गोर माटी रोई दिया जा जूनो जरे। सोनो जरा। आपणेन गोरमाटीन जेन सिंधु नगरीप वेते, हाँ। आपण छेई काई ओतेती लाता, लाता, लदणी लादतेते। वाह, वाह। जेहानो आपण खूब व्यापार किदे। किदे। जेन आपणो जे महाराज केरो तो, आपणो नुणेरो व्यापार। जना ब्रिटिशरो काळ र महाराज। ब्रिटिशरो काळ र। जना खूब काई दबाव गोरमाटी समाजे पर। खूब काई र। हाँ, जेन महाराज के दिनो कि आपणो समाज भाग लागो, जेन आपणो समाज खरक, वाह। टोपर। हाँ। ये वेचे। ये वेचे। तार काई मुंडेम पाणी आरो, केतना को ये तो कतरी गुणा केजी बचो। ई महाराजेर विषय र। वाह। पण आपणो समाज वतेती मेरे भाइयो, आपणेन काई किदे छ, हाँ। आपणेन काई किदे, हाँ, जेन तकलीफ दिने र। जेन तकलीफ दिने, अन ऊ समाज काई किदो छ मेरे भाइयो, वतेती काई किदे समाज, आपणे समाजेन जेन लुटारू लूट लिदे। वाह। लुटारू लूट लिदे। लूट लिदे, आपणेप घणो अत्याचार किदे। ए काकी दादी ना। वाह, वाह। बोल, बोल। हाँ। ए काकी दादी ना पकड़ बांधतानी। वाह भाई वाह। ए दादी दादा ना बांधे रे बांधतानी। ए बोल, बोल। माटी रो इतिहास जूनो जरे, जूनो जरे जरा। जूनो जरे। गोरे माटी रो इतिहास। जूनो जरे, जूनो जरे जरा, जूनो जरे। आहो, करतानी हमार सतनामेर माई। मधुकर विठ्ठल राठोड, हमारे बंजारा संस्कृती पर हमारो राठोड परिवारे सामती 101 रुपया पारितोषिक भेटे बदल धन्यवाद। वाह। मारी याडी हानु सजान कनाई बेटी कोनी। कोनी काई। हाँ। ये हमार गोरमाटी समाजेप अत्याचार किदे, अत्याचार किदे। पच आपणे दामणिया दाम लगागो, मारो मौना नाहे कहबल महाराज हमारो केदिनो। वाह। पच आपणेन बांध नाके। हव। आपणेन बांध नाके, हाँ। बांध नाकेर बाद छेई काई, आपण छेई काई, झुपड़ीन अंगार लगा नाके, अंगार लगा नाके। पच अंगार लगा नाके, अब कत जावा। वाह। अब कत जावा करतानी काकी दादी ढावलेर माई, हाँ। नायकेन शेरारी, जेन पती छ, वाह। मौना नगरीरो नायका, वाह। ओन शेरारी छ, पच वतेती गोरमाटी काई किदे र भिया? काई रे? जेन सिंधु नगरीती काई किदे? हाँ। ए धाटे धाटे रे पकड़तानी देख। वाह, वाह। बोला। आहा। बोला। ए कटला पकड़े गोर माटी बदना।भाईबोल। गोर माटी रो इतिहास जूनो जरे। जूनो जया जरा, सोनो जरा बोला। जरा रो इतिहास जूनो जरे। जरा सोनो जरा। पच वतेती काई किदे गोरमाटी? वाह। वतेती सिंधु नगरी छोड़ दिने। हाँ। आणि लदणी लातानी अब बचेर तयारी किदे। वाह। का? जना मारी याडी ये कनाई मातो कोनी बाई। कनाई मातो कोनी बाई भिया। हाँ, कनाई कुपी पावडर कोनी लगाई। जना वेतोच कोनी नी। र पण लगाई कोनी र। लगाई कोनी। का? का? मारी याडी सारी मुंडो खण लिदी। खण लिदी, मुंडो खण लिदी। केर डरेती? हा, हा, हा। हाँ, वो ब्रिटिशे डरेती। वाह, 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 वाह। हाँ, अतरा आगेदारी कोनी र। हाँ, से हातेप खण लिदी। हाँ, मारी याडी आची जर दिखाया। हाँ। हाँ, वो पापीर नजर पड़ी गला। पच हमार कन वेतो काई भिया? काई र र? हाँ, याडी बानो कुणसो पेरती ती? हाँ, आटी। याडी काई बानो पेरती ती? ए वाह। ए आटी टोपली हाथे माला पाली। वाह, वाह। बोल, बोल। बजा, बजा। ए बानो पेरती ती देखा की दादी।हाँ भाई।ए बड़ा झारा रोई दिया दा झूलो झरे। झूलो झरा धरा सोलो झरे बोला। गोरा माटी रोई दिया दा झूलो झरे।झूलो झरा धरा सोलो झरे। हाँ, आपणो आटी टोपली काई वेती। वाह। आपणो बानो गोरमाटी समाजेरो, आटी टोपली। वाह। अन ये जेन के ई कच टोपली, टोपली याडी तमार टोपली। वाह। अन टोपलीरो बानो, अन हातेर माई बलिया, बलिया, बलिया। अन टांगेर माई वाकड़ी। शाबाश। अतरा बानो वेतो हमार गोरमाटी समाजेरो। आवड़ा सणगार। आवड़ा सणगार। वाह। पच ऊ सणगार काई हुयो, आपणेन एवढी अत्याचार किदे, बांधनतानी आपणे ई किदे। वाह। जिस टाइमेप, हाँ। जना गोरमाटी अब आपणेन आपणो काई खरो छेनी करतानी गोरमाटी वतेती काई किदे भिया? हाँ। तम हम केरे छा जर, गटला पकड़न गोरमाटी का छ? का? गटला पकड़न? गोरमाटी का छ? गोरमाटी का छ? आवड़ा अत्याचार घड़ो छ। आपणे अत्याचार घड़ो छ। वाह, वाह, वाह। तम कती दिटे छो? आहा। अरे देखो भिया तम, नांदेड जिल्ला छ कत, नांदेड आपणो। हाँ। आपणो नांदेड छ, हिंगोली छ, जतरा काई जे सिटी छ, सिटी पकड़तानी रिदे कुण? बामण, कोमटी, मारवाड़ी। वाह। अन आपण कत रिदे? हाँ, आपण गटला पकड़तानी। डरेती, डरेती। डरेती रिदे रे भिया। वाह, वाह, वाह। हाँ, डरेती रिदे, डरेती। हाँ, वाह। बस आपण कते कते धाटे रे भिया? हाँ। कते कते धाटे? ए झाड़ी ढुंगला डागे डकला मा। ए पकड़ाली दे गे गे गटला ना।वाह भाई।गोरा माटी रोही दिया जाझूलो जरा, ओ झूलो जरा, जरा, झूलो जरा बोला। बड़ा जरा रोही दिया जा झूलो जरा। जरा, झूलो जरा। ए, गटला पकड़ ना डाढे गोर माटी।वाह भाई, वाह, वाह।ए पाचेरी देखा राखी दे तयारी। हाँ, हाँ। ए बड़ा झारा रोही दिया जा झूलो जरा। झूलो जरा, जरा, झूलो जरा बोला। झूलो जरा, झूलो जरा, जरा, झूलो जरा। जिस टाइमेप आपण वतेती लदणी लाते धासन आये भिया। वाह। तो बचे सारू काकी दादी काई किदी हमारी डोकरी? काई? बचे सारू। वाह। बचे सारू खाळिया जेन गटला पकड़ लिदे रे भिया। पकड़ी, पकड़ी। गटला पकड़े, हाँ, कोई डूंगर पकड़े, हाँ। कोई खोळा पकड़े। वाह। हमार गोरमाटी। हाँ, जेन सिटीम कोनी धरसे रे। सिटीम कोनी धरसे भिया। वाह। सिटीम का कोनी धरसे? हाँ, डरेतीच। सिटीम का कोनी धरसे? हाँ। हमाप एवढी बामण, कोमटी, मारवाड़ी। हाँ, अत्याचार करेन लाग जाय। अत्याचार करेन लाग जाय। वाह, वाह, वाह। जना पच वो डोकरी डोकरा वतेती गटला पकड़ लिदे। हाँ। अन गटला पकड़तानी मेरे भाइयो, गटला पकड़तानी तांडो लादे, तांडो। लादे। अन तांडो मांडे हमार गोरमाटी, कती भी देखो तम गोरमाटी तांड। अब, वाह। हमार लोहा तांडो तो तमेन मालूम छ। वाह। प्युअर गटलाम। प्युअर खोळाम छ। प्युअर खोळाम। वाह। का डोकरी डोकरा जना का, अन आजी एक प्रश्न वंदुन र। ई तांडो कत साहेब? अब ई भी तांडो गटलाम छ नी भिया तमारो। प्युअर गटलाप छ। आपण सिटी पकड़न का कोनी रिदे? वाह। हाँ। हाव नी। अब वसंतराव नाईक देखो। वसंतराव नाईक बामणेर कोंडी का किदो, बामणेर कोंडी? वाह। का किदो? कि मारो समाज, हाँ। बामणेर हातेम न जाई चाय, वाह, वाह। बामणेर मुट्ठीम, बामण आपणे मुट्ठीम रेई चाय। रेई चाय। बामण आपणे मुट्ठीम रेई चाय। वसंतराव नाईक काई छोरी मळरी ती कोनी काई? वाह, वाह। छोरी मळरी ती कोनी काई रे? मळरी ती कोनी काई? हाँ। आपणे समाजेम छ छोरी काळीज रे काई? वाह। हाँ, हाँ। आपणे समाजेम छोरी भी गोरी र, पण मारो वसंतराव नाईक विचार किदो कि वसंतराव नाईक विचार काई किदो भा, हाँ। कि मारो समाज वाह, बामणेर हातेती। बामणेर हातेम न जाई चाय। वा, बामण आपणे हाते माईचाय। बामण आपणे हाते माईचाय। वा। पछ वतेती गोरमाटी काई कीदे भिया? काई रे? गटला पकड़ लिदे। हा। अन गटला पकड़ लिदे, गोरमाटी विचार कीदे। हा। देख रे भा, आपण जर काई सिटी पकडन जर रिया, हा, हा, हा। तो सवार आपणे कन गौधन छ। छ, छ। आपणे कन? हा, गौधन छ। गौधन छ। ये रो। आपण गौधन छ। सवार आपण जर काई काळे राणेम जर बेत जाया, वा। ढोरून खायेन रिये कोनी चारो। हा, मोकळी जागा दिटे। आपण जर काई सिटी, आपण जर काई काळे राणेम रिया कलागो, हा, हा। तो वो तक लागो आपणे ढोरून बेसेन किचड वे जाय। वा, वा। खडक। अतरा गोरमाटी हुशार। खडक जागा दिटे। खडक जागा दिटे। वा। खडक जागा दिटे करतानी आज गटला पकड़ लिदे, गटला पकड़ लिदे। बस देख नी, गटला का पकड़े रे भिया? हा। हा, ऊंचे तिकत बर जालो तसासी। मारे नागेरी कळेली तेलवानी।हा भाई।गोरमाटी रो इतिहास झुलोजरे। झुलो जया जरा सोलो जरे बोला। गोरमाटी रो इतिहास झुलो जरे। जया जरा सोलो जरे। ई उपकार आपणे वसंतराव नाईकेर फिटेवाळो छेइ भिया। कन्नाईच फिटेनी रे। कन्नाईच फिटेनी माय बापो। वा, वा। हा, असो नेता। आहा। म कती सांभळू छू। वा। अरे, आपणेन गोरमाटी समाजेर माई। वा। जेन बामण, मारवाडी, कोमटी आपणेन उपरती पाणी घालते ते भिया। वा। उपरती पाणी घाल तो हमार डोकरी डोकरार फटका भिजा जाव। हा, बोलेर, उपरती। बोलेर जबान बोलेर जबान कोनी वेती। मुंडी हलाव फक्त। मुंडी हलाव। जर मटकान जर गोर आपणो हात लागो, वा। आपणे डोकरार जर हात लागो मटकान, वो मटकान फोड नाकते ते भिया। आवडी अवदशा गोरमाटीम रर। आवडी अवदशा गोरमाटी। ई अवदशा काढो तो एकलो नाईक साहेब। एकलोच नाईक साहेब। पछ ई संस्कृति हमार भिया। धने धने केणो वसंतराव नाईकेना। वा, वा। वेती कोनी रे, गोरमाटी ना अन्न खाए ना। वा भाई वो। लायो बुटे मा चार वदन नारे। वदन मारो रे। लायो चार वदन बुटे मा। येन कचा राजू हाजू नाईक वदना।बोल।धन्य केळू रे, मारे वसंतराव नाईक ना।वा भाई वा।काही ज्ञान दिनो समाजेन। समाजेन मारो रे। काही ज्ञान दिनो समाजेन। जेन वसंतराव नाईक। वा। तमेन हमेन खायेन जालन कोनी वेतो। हाँ। आपणेन जार वेती काई भिया? कोनी रे, कोनी रे। कोनी वेती। हाँ। अरे, हमार डोकरी डोकरा। वा। मोवड़ा कुटकुटन, जार मोवड़ा कुटकुटन। बाटी कीदे रे। जेन लांबड़ीर भाजी। हाँ। जेन भाटेर भाजी। वा। कुटकुटन, कुटकुटन। वा। मोवड़ार माई छे काई, कुचिया करतानी। हाँ, नाकन बाटी खादे। नाकन बाटी खादे या। शाबास। भाजी गोळा खादे तो भाजी गोळा। भाजी गोळा। वा। आवडी दशा हमार माई वेती। हाँ, हमेन खायेन अन्न कोनी वेतो। पंबोड्यार भाजी सकट कोनी पुरी ग। पंबोड्यार भाजी सकट कोनी पुरी या हमेन। वा। पुरी काई? हाँ। कोनी पुरी रे, कोनी पुरी। वा। हमेन खायेन अनाज कोनी वेतो। वा। उपकार वसंतराव नाईकेरो। हाँ। धन्य छ गहुलीवाळा तोना। तारो उपकार बारंबार फिटेनी रे प्रभु। हाँ, पेरेन चप्पल कोनी मळे। पेरेन चप्पल कोनी मळे। आ तो घंटाम एक जोड बदलरेच मारा, वो उपकार श्री वसंतराव नाईकेरो। वसंतराव नाईकेरो छ। हाँ, घंटा घंटामा एक एक जोड कपड़ा बदलरेच। धने धने केळू वसंतराव नाईकेना। वा भाई वा। जेना केळू रे, काई केळू हुन की रे बाळे ना।बोल।आसू आवा की रे भरल, भरल मारो रे। आसू आवा की मा भरल, भरल। बाई मन क्या करती थी खेते मा कामा खाए ना कोनी वेतो आना। बोल, बोल। मारवाड़ी रे खेते मा करती थी बाई काम। बोल, बोल। वसंतराव नाईक जारो तो रे, जारो तो पूछ देरी वाटे ना।वा, वाह। आयो आंखी मा आंसू भरा। भरा ने माळू रे। आयो आंखीमा आंसू भरा। भराने वाह। वसंतराव नाईक। हाँ। जेन वसंतराव नाईक काई कीदो? देख लिदो रे। देख लिदो। आंखीमा। पुसद जायवाळो मनक्या, वाह। गोरमाटी बाई मनक्या कामा करीच खेतेर माई। वाह, वाह, वाह। खायेन अन्न छेइ, दोपेरे टाइमेन पेटेर माई कागला बगला बरकायला। हाँ, पुटेर। भा, अन्न वेतो कोनी खायेना। हाँ, पेट चुटरोच रे पुटेन। पेट चुटरोच पुटेन। वाह। जना वसंतराव नाईक बाई मनक्या कन गो, वाह, अन, वाह। बाई मनक्यानून देखताने आंखीर माई आंसूरी धार चाले लागी वसंतराव नाईकेरी। वाह, वाह, वाह। वसंतराव नाईक रोये लागो, काई मार गोरमाटीर माई अवकळा छ। छ, छ। काई मार गोरमाटीम दशा छ। छ। जना वसंतराव नाईक काई कीदो? धने धने गे केणो वसंतराव नाईकेना। हाँ। गोरे उतो पूछ देना। बोला। जातानी भुगड़ा लायो रे, बाई मनक्या दिनो खाए ना। वाह, वाह, वाह। जना पेटा भर खा देता ना। वालिया ना मारो रे। जना पाणी पी रे बदल। वसंतरावजी नाईक। वाह। भुगड़ा लायो कच भिया जना भुगड़ा। हाँ। भुगड़ा। कोळ कोळ खादी रे, पाणी पीदी। वसंतराव नाईक सेना अतराक अतराक भुगड़ा दिनो कच, चार चार बीजा। वाह। चार चार बीजा भुगड़ा दिनो वसंता, अब धापगी रे कलागो धापगी। वाह, वाह, वाह। अब सवार दोपरे ताणो बाटी न मळी। तरी हरकत छेनी। तरी हरकत छेनी। वाह। अब धापगी रे धापगी। जना वसंतराव नाईक होत सोगन खालदो तो। हाँ। मार समाजेन जेताणू, हाँ, म अंग बढाई कोनी। हाँ, वो ताणो। वो ताणो। हाँ, म समाजेन भूको कोनी मरे दिऊं कलागो। समाजेन भूको कोनी मरे दिऊं। वाह। ई हमार ताकत। हाँ। ई हमार गोरमाटी संस्कृती। वाह। ई हमार भाषा, ई हमार उल्लेख, मेरे माय बापो। वाह, वाह। पछ देखा, वसंतराव नाईकेर तमेन हमेन उपकार फिटच काई? फिटेनी रे। गवळी वाळेर महिमा वेगळ छ। छ नी। हाँ, वोन कच पोसेवाळो। वाह। तारी महिमा अपरंपार छ। छ, छ, ए छ। दीनदयाळा, हाँ, असो भगवान। वाह। हाँ, असो भगवान, भगवानेरो अवतार। वाह। जिस टाइमे प जना आपणेन खायेन अन्न कोनी वेतो, जना वसंतराव नाईक जाताणे छे काई बुटेर माई जार लायो रे। वाह। वो जार आज तमेन हमेन खायेन मळरी छ। वाह, वाह, वाह। निस्तर तमार हमार काई दशा वेती भिया, काई दशा वेती कोनी? हनु टाइट कपड़ा पेरन वेते काई आपण? कोनी, कोनी। कोनी। आहा। ई कृपा केर छ? वो वसंतराव नाईकेर छ रे। वो वसंतराव नाईकेर छ। वाह। कारण छोरी भारी छान की। काई की रे? छोरी की रे। काई? हबल हमार महाराज के दिने। हाँ। हाँ, छोरी जेन कलागो आपण समाजेर माई आगड़्या पेनार संस्कृती। वाह। पेनार संस्कृती माई आपण कलागो फेरा कू फरते ते? वाह। फेरा? कू फरते ते? कू फरते ते? हाँ। जेन म पुराव दुचू। वाह। कार्तिक आणि गणपती। हा। भगवान शिवशंकर पार्वती कैलाशे बेटेच। वाह। अन कैलाशे बेटेर म्हणा छे काई, 33 कोटी देव सभा बेटीच। अन सभा बेटेर बाद छे काई, जो कलागो पृथ्वीन सात वेळा मारतो विये। हा। जो पृथ्वीन सात वेळा मारतो विये। वाह। वोन कलागो मान मळिये। वाह, वाह, वाह। वोन? मान मळिये रे। मान मळिये। हा। कार्तिक स्वामी गरुड़े बेसताणी लिकळगो। हा। अन गणपती उंदरे प सवार करेवाळो माटी गणपती। कना पुचिये? कना पुचिये? गणपती बुद्धिवान र। हा। गणपती बुद्धिवान र। रिद्धी सिद्धीरो दाता। वाह। 64 कला विद्या। हा। आवड़ा माटी। कार्तिक स्वामी सारी पृथ्वीन वेळो घालन आव जेताणू गणपती काई किदो, डावे बाजूती फरो तो जमळे बाजून। अबई तम देखो, पोळा केवड़ीती फरच भिया? डावे बाजून फरच क जमळी बाजून? डावे बाजूती जमळी बाजून आवच पोळा। वाह। अन अब बी संस्कृती आपण ऊच छ अब। डावे बाजूतीच फेरा फरच क जमळे बाजूती फरच? डावे बाजूती फरच। हा। महाराज जे कोच जमळे बाजून फेरा फरच। ई तो म कनाई सांभळोई कोनती, महाराजेन मालम जर विये तो महाराजेर, वोन म काई के सकूनी भा। वाह। जतरा आपणेन मालम छ। अब तम देखो, जिस टाइमे प, हाँ, जेना राम, लक्ष्मण, सीता। वाह। डाय बाजूती कुणसी देखो तम, डाय बाजूती रच कार्यक्रम। वाह। डाय बाजूती फेरा फरच, बरोबर? हाँ, जायद नी। डाय बाजूती। हाँ। हाँ, जेना घट्टी पिसी, जेन हमारी याड़ी की, हबल महाराज के नो, घट्टी पिसी कलागो, घट्टी। बाई मनक्या घट्टी केवड़ी पीसच? हनु। हनु पीसच। हनु, हनु। हनु रे? हनु पीसच। हनु उलटो फिरच काई? फिरेनी, फिरेनी। अरे नी, कुणसी रेदो तम डाये बाजूतीज वच। हा। अरे पेलो जर मान विये, पेलो बाईन मान छ। वा। अबई लको तम, अबई देखा तम। बाई हुबरती तो केवड़ीती हुबरच? बाई केवड़ीती हुबर, डाये बाजूती बाई रच। हुबरच नी। जमळे बाजूती माटी रच। हा। डाये बाजूती बाई रच। अन अबई देखो तम। हा, ठीक छ। बाई मनक्यार नाम पेलो छ क माटीरो? पत्रिकाप रेद, तार केपर्याई रेद, केपर्याई रेद। बाईरो नाम आगडी छ, जेरे पछ माटी छ। बेटारो नाम आगडी छ, जेरे पछ बाप छ। हा, हनु छ। वाह रे वाह। पेलो बाई, बाई मोठ छ, जगदंबा, विश्वजननी आदिशक्ती वोच र भिया, आपण काई सा करतानी सतनामेर माई। हा? हा, हा। हा, नाम काई? हा, ज्ञानेश्वर अशोक राठोड, शंकर किशोर राठोड, हमार राठोड परिवार समिती 51 51 रुपया परतोष भेटेल, धन्यवाद। सेवाभाया जेताभायार आशीर्वाद। वाह। हा, जना छोरीन वळान दे नाके। वाह। जना छोरीन वळान दे नाके। छोरीन वळा नाके। हा। पण छोरी काई केरीच वीरान, भाईन काई केरी छोरी? काई? आपणा संस्कृती देखा आपण। वाह। छोरी काई केरीच? काई रे? छोरी, हा, एक चीज मांगरीच। केन? वाह, वीरान। वीरान। चलो। हा, ठीक छ। हा, जिस टाइमे प तम केवड़ीती भी चालो, डाये बाजूतीच। वाह। तम कुई फरो, डाये बाजूतीच। वाह। पोळा फरे तरी डाये बाजूनच फरच। हा। अन अक्षता पडो तरी भी कुणसी रे तो डाये बाजून। पेल मोठ म्हणजे बाई। वाह, वाह। माटी मोठो छेनी। हा। पेल बाई, बाई मोठ छ। कारण ऊ छोरी की, ऊ छोरी काई की र भिया? काय रे? बाप छे काई, बाप याडी मरगे। वाह। अन ऊ छोरी भाईन मांगरी छ। हा। काई मांगरी छ भाईन? काय? मारी मन केसरी दे दरे बीरणिया, कोनी आऊं अरे आंगणिया रे, मारी मन केसरी। आहा। दे दरे बीरणिया, कोनी आऊं तारे आंगणिया रे। आहा, मारी मन केसरी दे दरे बीरणिया,कोनी आऊं तारे आंगणिया रे, मारी मन केसरी दे दरे बीरणिया, कोनी आऊं तारे आंगणिया रे। करतना हमार सतनामेर माई। घडी घडी 50 50 किलो काय। भगवान तुम दत्त। भगवान तुम दत्त। जना ज्यादा देना होय तिथे, जना ज्यादा देना होय आपल्याला। मस्त चिल्लर बी चिल्लर। हा, हा। हा, हा। बापू तार नाम पंडित। हा, कोणी? पंडित लक्ष्मण राठोड। 40 दे दे। हा। गोळ घाला माडी। वाह। हा, 11 रुपया परतोष भेट, धन्यवाद। सेवाभायार सामकी याडी जेताभायार आशीर्वाद। हा। वाह। हा, मारा भाऊ। हा, भेन केरीच। 2 मिनिट, भेन केरीच। हा, मारी मन केसरी दे द रे विरणिया। कोनी आऊं तारे आंगणिया। तारे आंगणिया। हा, वा। मारी मन केसरी दे दे रे विरण्या.कोणी आऊ? तारे आंगण्या रे. ए, मारी मन केसरी. वा, वा.कोणी आऊ? तारे आंगण्या रे. ए, भेन केरी जावो रे बाईना. चांदी जायनी विराधना रे माना. मारी मना केसरी दे दरे विराणिया, कोणी अवतार आंगणिया रे. मारी मना केसरी. हा बरं. मारी मन केसरी दे द रा विरणिया। कोनी आऊं तारे आंगणिया। ए वीरा, हा। तार धन चायनी। सोनो चायनी। तार सोनो चायनी। माडी चायनी। तार माडी चायनी। हवेली चायनी। बापेर हिस्सेरी विये तो 10 एकर। भेन मांगेनी रे। वही मांगेनी। वा, वा, वा। भेन मांगरीच काई? हा। मन तार काईच चायनी। वा। मन एक चीज चावच, एक चीज। चावच। बाप चले गो, याडी चले गी। फुटा कोडी वीरा माना चायनी। मारी माना केसरी दे दर वीरानिया। कोडिया उतारे आंगणिया रे। मारी माना केसरी। वीरानिया कोडिया उतारे आंगणियो रे। ए, बाबा चले गो, याडी चलेगी। तारी वीरा फुट कोडी जायरी। मारी मन केसरी दे दर वीरानियाकोडिया हो। अरे आंगणिया रे, मारी मन केसरी। वीरानिया कोडिया उतारे आंगणियो रे। बाप चले गो, याडी चले गी। वा, वा, वा। तारी वीरा फुटा कोडी चायनी। हा, हा, हा। वीरा, वा। मार बाप चलो गो। याडी चले गी रे। मार याडी चले गी। वा, वा। मन काई चायनी रे वीरा। करेक्ट टाइम है गोचा। तार बंगला चायनी। तार हवेली चायनी। तार हवेली चायनी। वा। फक्त मन एकच चीज दे द। हा। आऊचू रे वीरा तारे घर ना जाती। फुटा कोडी मना चायनी तारी। मारी मना केसरी दे रे वीरानियाकोडिया हो। तारे आंगणिया रे, मारे मना केसरी। आहा।वीरानिया कोडिया हो, तारे आंगणियो भेन केरीच भाईन, वीरा, तार मन धन चायनी, माडी चायनी, हवेली चायनी, मार तो याडी बाप चले गेच। वा, वा, वा। मन तारो काईच चायनी। फक्त मन मार केसरी दे द, केसरी दे द। भेन तो केसरी मांगरीच, भाई तो दूनी केरोच। हा। पण भेनेन केसरी तो देणू लागच। लागच। वा, वा। ई आपण संस्कृती छ याडी, ई काई पोती पुराणे माईर छेनी। हा, हा। काई छेनी। ई आपण संस्कृती छ। केसरी म्हणजे काई बा? काई बा? काई मांगरीच भाईन? हा बा। कोनी क? हाई केसरी हा। भाई भेनेन देणू। देऊच। अन केसरी कुणस ज कोण? महाराज क्यों? ए, महाराज कोनी, केसरी पण भेनेन देर छ। हा। अरे, अरे, सेवा भाया। बाया। विमा नाळेरी रे, घेरी रे जाया। नाळेरी रे, घेरी रे जाया। कादा जुदो रे बाबू रामराया। कादा जुदो रे बाबू रामराया। गोवारा दारो सुनो रे गो सेवा बाओ। समाजदारी वाटे जो बाराया। जय सेवालाल। जय सेवालाल। जय सेवालाल।